Imannayen timannayin n isuyas n tilivizyu n tamaziɣt, azul fell-awen. Ha-aɣ didun ɣ yat tsddit tamaynut n usayes-nnun Tutlayt-inu. Asayes n inzan d tussna n tɣerma tamaziɣt. Anzi lli awen nsti ɣaṣṣad ar ittini: Tamɣart ur tili d tanebjiwt. Ad as-alseɣ: Tamɣart ur tili d tanebjiwt. Afad ad nssen inumak n unzi n ɣaṣṣad, ḍfurat did-nneɣ ma rad inin midden lli nsaqsa, ilemma nurri-d nsawel fell-as. Yeɛni mara tennuju ɣa ca n taddart, mital ɣa ḥenna-s niɣ ɣa yemma-s niɣ ɣa ca familya, ixeṣṣ ad tiri xfifa, bɣi ad tekka ḥattu ya ur teǧǧa ad teqqim din nhar ikmer niɣ, tfehmem amek? Ssabɣiya ad tɛeyya ḥattu ya ṭṭfa. Yeɛni timɣarin meɛrufin tnin lǧalas n ccwawar, ina tnin ɣas lmanin ɛadi. Temɛawanent. Temɛawanent ɣas lmaziɣt tnin lǧalas ɛadi, bilɛaks, ǧici am wargaz. Tamɣart matalan acma iḍa ḥa ci n taddart n midden, labud ad tekka ad tsexxar d temɣarin am ǧwam yargaz netta itɣima wa din bjunum. Wanqas tamɣart ad tɛawan. Tɛawan akked temɣarin, txeddem akked temɣarin. Axtma ɣa taḥ ɣa ḍḍifa ines matalan, ur tiri ca mi tqim waha. Ixṣṣ-as ad traḥ ad tmɛawan g tmddukt-ines g ccɣer, manayen. Tamɣart xmi taḥ ɣa taddart-nsen, xmi txeṭṭer tks aṛṛuḍ-ines, ad tnekka kuzina, ad txdem, ad tsexxa. Tsemma ǧbut tanebjiwt, tsemma ɣ d n taddart. Ad kat xdem ccɣer am temɣarin g ǧan g taddart. Tamɣart mara d tusi-d taddart, ḥsab timɣarin g taddart. Ad tks aṛṛuḍ-ines, ad tsewjed g kuzina, timɣarin iqqan din g taddart. Labud tamɣart xṣṣ-as ad tsexxar, xṣṣ-as ad tɛawan, bzzaf amun. Wah. D timɣarin meɛruf, tma biṭabɛihen, nutni tmi taḥen ca umkan, tma tqqimen, labud ad kan mɛawan ccɣer, gi kuzina, gi, lmuhim gi kulci, nutni taḥen wa tqqimen ad seqsan, mu xas qqanen qqimen ad swen lkas n watay, u lkas n watay tggen-tid mɛara. Mɛawan xas ad asen ad munen, ruxni tma ɣad mun swen, ɣad tma kamital ad mun swen, ad jemɛen manayen imara. Teẓram akk aylli s nnan midden-ad tmaggar lkamira n usayes n Tutlayt-inu, lli s annin is iga ɣ inumak n unzi n ɣaṣṣad lli ittinin: Tamɣart ur tili d tanebjiwt. Afad ad nessisfiw inumak n unzi n ɣaṣṣad, iqqan-d ad nessisfiw inumak n tguriwin lli gis illan. Ɣ llant tguri n tamɣart lli issen ku yan, tanebjiwt lli igan tanebgiwt. S tfawin-ad nsker f tguriwin n unzi n ɣaṣṣad, nẓḍar ad nssen mas d anzi-nneɣ is iṭṭaf tugt n inumak. Gratsen tiwisi lli ittilin gr temɣarin tga ɣ temyurin-nneɣ. Tamɣart tga tanebdadt n taddart tamɣrabit. Anzi-ad tamɣart ur da tili d tanebjiwt, ar isawal f mamnk ad gant lɛwayed timyurin n gr timɣarin ɣ taddarin-nneɣ timɣrabin. Acku kullu yaɣ ar nẓrra tamɣart, waxxa nit tga tanebgiwt dar tmddukkal-ns d tawja-ns, ur a tggawar ɣiklli iskar urgaz. Maca ar ttiri ar ttaws i willi tt-isnubgan. Mayan af ttinin willi zrinin: Tamɣart ur da tili tanebjiwt. Anzi-ad ar aɣ yakka yat twlaft f tmasayt n temɣart ɣ tuẓẓumt n umadan amɣrabi, lli s bedda ran iqburn ar s ttannin tga tamatart n ssiɛr d timmuɣra. Ɣilad lliɣ d nessisfiw inumak n unzi n ɣaṣṣad, nẓḍar ad nmmatti a nẓr yat tguri tamaynut seg tguriwin n iles amaziɣ. Di tsddit n ɣaṣṣa, rad nẓr yat tguri tamaynut seg tguriwin n tutlayt tamaziɣt. Taguri n ɣaṣṣa tga tisdnan. Taguri-ad rad aɣ-tessekcem s umaḍal n ufgan d wanaw-nnes. Ar ttinin imaziɣen, slawan akk imaziɣen n Laṭlas d Rrif, tisdnan ad igan tarselt n taddart d uxxam. Nɣ d ad nini, iɣ ur llint tisdnan, ur ad tili tudert n ufgan iggi n wakal. Tisdnan ar asent-ttinin ɣ tsgiwin yaḍnin n tmazirt-nneɣ timɣarin. Ṭṭafent ism-ad acku ntenti ad isimɣur umadan. Imaziɣen simɣuren tamɣart, fkin-as izerfan-nnes, zund nttat zund argaz. Timɣarin nɣ d tiwtmin ar asent-nttini s taɛrabt النساء, s tefransist les femmes. Imannayen-nneɣ, zuzdɣ a kʷn tsusem tsddit-ad n ɣaṣṣa lliɣ nẓra taguri n tisdnan. Nssen inumak n unzi lli ittinin: Tamɣart ur ad tili d tanebjiwt. Ad nmuqqar ɣ mad yuckan n tsdditin yaḍnin n usayes-nnun Tutlayt-inu d inzan yaḍnin d tguriwin yaḍnin, ar timlilit.